Аказти, наверное, ну, мяляфтса, аказти, наверное, годов 14-15. Яржина стряпайхть кеверькст, мярьгихть кеверькст, торговамс. Мон ва щавазень, перебью, щавазе пицель кеверькст, но мон аф шарьхкодьса, сон мезе, акша почфста, как кши, что ли, просто пачкалкса. Мяляфтса вага, каланкаса ва тяфта вага пицельхцень. Ну, ся ни поздна. А ся кеверьксне кодапт? Илят? Ну-ка. Рамайхть почфт, пяль пудошка, сяда лама аф кандови аказти. Клеванка мярьгихть. Розь почф, кедец валхтф. Аньцек потмоц акшеня. Ляпоня. Синь вон алонь мельницаса тиенделезь ся почфть. Курнятне салайхть и базару мисазь. Вот, нят рамайхть. Вячкенаст рамайхть модамарьхть. Юмлонат. А мес вячкенаст пяк, пяк крахмалуфт. И прям пидесазь и гелест курксны прямо. Ага. Очконяв раз, пянакудста чугун, раз очконяв. Ватксесазь, монга ваткан. Ага. Тапасазь лацкас. Вот. Кать-месть сыркафтыхть почфт, шорясазь. И ся модамарьхнень почфть мархта. Станя шорясазь, што аф и шарьхкодеви. Вот. И шобдава стяйхть рана, пянакудсь уштф, и кеверькснень пицихть. Пицесазь, кептерня, кептерня стряпка, тоза марасазь, аказе наряжай карензон мархта, и туй Ковылкинав, шлёп-шлёп, мишендемост. Мисыне, тостанга почфт рамайхть. Кать-мзяра иляды выручка. Вот станя пря тряйхть. Мон весть стянь, ванондан: пицихть. А пидихть оцю кеверькс, сянь на показ вроде лангу путсазь. А вот мон стянь, салава раз, кеверькснень синдине. Ага. Няемазь. Ай-яй-яй, шум. Сембонь урядасазь, очкть кргасазь, тоса лиси курмошка, сянь мондине пидесазь. А аф максыхть кеверьксовок. Да, бизнессна. Ага. Весть сась аказе торговамста. Кати-мезе монь прязон повсь. Карманстонза сявинь и ярмаконзон таргайне. Кать-мень кошельня. Вот. Кодама кошельня, кать-мень зепель. Кода мярьгомс. Сумканя. Мон сявине и каланка пряв ёрдайне и мадонь меки. Вот. Сыргозень, толса вешендихть шубасонза. Да вага тясольхть, аказе аварди, кармансонольхть. Маря, сёра яшицяв. Мезень, ма, ярмакт, вон каланка прясот. Всякай чуда. И станя вага няк тоже бизнес, естественно, мушендсть, ну, да? Кать-мзяра копейка таки лишна надафтыхть. Да. А кие рамайсна ся кеверькснень? Ну, городскойхне? Кинди рамавихть. Кие, поди, работай железнай дорогаса, мезе, спиртзаводса. А синь прям рынканяв лихнелезь? Да, рынкав канцезь. Вот. Инойста, кортай, шпанат вон лисихть, кеверьксне инголест. Пролоп, кортай, раз, попасы и ласькезь. Вредительство. Ну, саламс. Ярсамс аш мезда. Всякай времаль. Да, пелят, нинге ярмакценге нельгсазь. Ну.